Jo, morjen noch eemol aula hia. Ekj heet junt aula hoatlich wellkom to disen Gottesdeenst. Wie weeten daut, wie sent schwake Menschen un wie kjennen bloos daut doonen, waut Gott ons jäwen deit. Wie kjennen nich ut ons selfst nu onse Weisheit doabie doonen. Wan wie wellen Gott sien Wort vestonen, dan mott wie eefach bloos en Gott sien Wort nenkjikjen. Un met de Weisheit, waut Gott ons dan schenkjen deit, wäajens, wan wie onse menschliche Weisheit doa wellen bie doonen, dan doo wie daut uk wada vedreien. Soo, ekj hab mie hia een Tekst jewält ut Reema 9, Varsch 14 bat Varsch 18. Daut sajcht hee soo: "Waut well wie dan sajen? Gott deit doch nuscht Onjerajchtet, ooda jo? Soont jeft daut doch niemols. Hee sajcht to Moses: Ekj woa däm bejnodjen, däm ekj bejnodjen well, un ekj woa Metleet haben met däm ekj Metleet haben well. Daut henjt nich von eenen Mensch sienen Wellen auf, ooda woo sea hee sikj aunstrenjt, oba von Gott siene Jnod. De Schreft sajcht tom ägiptischen Kjennich: Ekj hab jrod die von doa komen loten, om miene Krauft derch die to bewiesen, un daut, bewiesen, daut mien Nomen doaderch en de gaunze Welt bekaunt woaren saul. Daut sajcht, daut Gott Jnod bewiesen deit, wäm hee well, un vehoaden deit, wäm hee well." Soo, dit es een Trubbel, waut een Deel Menschen nich lieden kjennen, dit proowen dee to vedreien. Dee jleewen, woo wudd een jerajchta Gott ons daut doonen? Un miene Froag es, wuarom wudd een jerajchta Gott daut nich doonen? Wan hee doaderch well sienen Nomen veharlichen un hee well sienen Nomen groot moaken doaderch, wuarom wudd hee daut dan nich doonen? Ons Trubbel es bloos, wie wellen Gott väasajen, woo hee saul daut doonen. Wie wellen han, hee saul soo sennen aus wie sent. Un wie wellen oba nich vestonen, daut hee Gott es un wie sent Menschen. Wie sent sindje Menschen. Un hee es een jerajchta Gott. Soo, ea wie wieda nengonen, wie bloos noch eemol wellen met een Jebäd aunfangen un Gott eefach de Ea jäwen fa aules. Jerajchta, himmlischa Voda, ekj dank die noch eemol fa disen Morjen, daut du ons hia hast oppjetrocken. Un daut wie hia kjennen en dien Wort nenkjikjen un studieren, Herr, ekj veloot mie doaropp, daut du woascht derch mie räden bloos. Herr, wie ekj kaun, ut mie selfst kaun ekj daut nich. Un ekj well uk nich miene fleeschelje Weisheit doabie doonen, oba Herr, ekj well nich aundasch aus eefach en dien Wort nenkjikjen un waut dien Wort sajen deit. Un daut daut kaun ons kloara daut vestonen moaken, wäa du best. Un uk daut du kaust eefach, daut dien Nomen doaderch bloos kaun jrata woaren un veharlicht woaren. Herr, daut kjemt dan noch wada aula von die. Wie kjennen daut nich. Du jefst ons daut en, daut wie äwahaupt wellen dien Nomen veharlichen. Un Herr, mucht daut bloos soo sennen, muchst du eefach von ons schwake Menschen daut eefach bloos aunnämen, daut Goode, un daut muchst du ons onse Sinden eefach bloos vejäwen un ons bloos eefach met dienen Jeist fellen, daut wie kjennen gaunz bloos fa die enjestalt sennen un die deenen, bat du wada komen woascht un ons holen. Herr, doa dank wie die eefach fa, daut du daut hast vesproaken, du hast ons de Auntolinj jejäft met dän Heiljen Jeist. Un Herr, daut, wie kjennen daut nich bejriepen. Du best onbejrieplich, wan daut von ons aufhenjich wia, dan wie wudden sajen, daut es nich fair, oba wie weeten, daut du best rajcht, woo emma du daut deist, aus du ons raden deist ooda nich, du best doano emma rajcht. Un du hast Menschen opp dise Ieed loten komen, waut doa schlajcht sent, waut doa jäajen die sent, un doano kaust du doaderch, kaust du dien Nomen groot moaken. Un muchst du eefach bloos emma jeloft woaren un jedankt woaren bat en aule Eewichkjeit. Amen. Soo, jo, mien Tekst, saj ekj eefach, saj ekj nu, daut henjt nich von eenen Mensch sienen Wellen auf, oba von Gott siene Jnod. Wie Menschen, wie kjennen ons aunstrenjen, soo sea aus wie wellen, wan daut nich Gott siene Jnod es, dan sent wie noch emma veloaren. Un rajcht jesajcht, woo daut saul sennen, wan Gott siene Jnod nich es, dan strenj wie ons nich mol aun, dan well wie nich mol. Un daut es, wiels Gott ons daut enjäwen deit, doawäajen kjrie wie äwahaupt daut Velangen, daut wie no am, aun sien Wort studieren doonen un forschen doonen. Soo, wan wie hia no Efeesa 2, Varsch 1 gonen doonen, Varsch 1 derch 6, daut sajcht soo: "Jie wieren aun june Sinden jeistlich doot, aus jie noch soo läwden, aus dise Welt daut velangt. Un de onsechtboare Macht, dee äwa dise Welt harscht, unjadon wieren, dän Jeist, dee en junt wirkjt, dee Gott nich jehorchen. Wie läwden to eene Tiet uk aula soo, aus ons Fleesch daut velangt, un wooto onse Lost ons dreef, un wieren von Natua ut Kjinja unja Gott sienen Oaja, soo aus aule aundre. Oba", dan sajcht daut hia: "Oba Gott es soo rikj aun Jnod, un hee es ons soo goot en siene Leew, daut hee ons met Christus toop wada toom Läwen brocht. Wan wie uk doot en onse Sinden wieren, derch Jnod woa wie seelich. Gott haft ons met Christus Jesus toop oppjewakjt un met am toop eenen Plauz em Himmel jejäft. Soo, woo blift daut dan nu noch von ons Menschen? Woo rät daut dan nu noch, daut wie ons han soo aunjestrenjt? Daut sajcht hia: "Oba Gott, wie sent rikj aun Jnod." Daut sajcht, aulewäajen rät de Bibel emma noch von "Oba Gott." Un daut es ons Troost, daut hee soo jerajcht es. Doa kjenn wie bloos seenen, wie jinjen, daut es, soo aus bie ons woat daut soo oft jemolt, daut es een jlikja Strakj, dan es doa eena jeit rajchts un eena jeit linkjs, un eena jeit dan no de Hal, un eena jeit nom Himmel, un dan kaun de Mensch dan nich entscheiden, okay, woo von Wajch well ekj dan nu gonen? Oba dan sent wie soo, wan see daut soo wellen nämen, dan sent daut uk wada jäajen äaren ieejnen, dan sikj uk wada spräakjen. Wäajens wan see dan nich eemol wudden opp dän Wajch sennen, waut em Himmel jeit, woo wellen see dan trigj? Wäajens dan sent see uk wada, wan see sajen, wie kjennen onse Radunk velieren, dan motten see uk noch wada een Shortcut sennen no de Hal, un see daut aufmolen dan aun de ieeschte Wajch. Soo, doawäajen, Junges, wie motten daut eefach bloos nich vedreien un aule Sachen aufmolen, waut doa eefach bloos von onse menschelje Weisheit kjemt, daut. Wie motten eefach bloos de Bibel nämen un Gott vetruen. Gott es een vetruensvolla Gott. Hee es nich een Läajna un hee woat kjeenem nich aunschmäaren. Hee haft daut soo kloa aus woaren kaun bestemt un hee helt daut, waut hee jesajcht haft. Reema 8, Varsch 7. Sajcht: "Wäa fleeschlich jesonnen es, dee es fientlich jäajen Gott, wiels daut Fleesch nich Gott unjadon es, et nich kaun, wan et uk noch well." Soo, wuarom, wan wie dan nich sajen gonen, wie motten, na jo, Gott haft nu aules, oba nu mott wie dan noch een Jant doonen. Daut schauft nich. Paulus sajcht daut hia soo sea kloa, daut Fleesch, daut kaun nich, wan et uk noch well. Dan sajcht hee: "Dee, dee noch em Fleesch sent, kjennen Gott nich jefaulen. Oba jie sent nich em Fleesch, jie sent em Jeist, wan Gott sien Jeist werkjlich en junt wont. Wan oba irjentwäa nich Christus sienen Jeist haft, dee es dan nich eena von de Sienje." Soo, doa kjenn wie daut wada gaunz kloa, daut hee daut hia beteekjnen, Wan Gott ons sienen Jeist jeft, dan sent wie siene Kjinja. Wan daut nich, dan sent wie bloos nich siene Kjinja, dan sent wie bloos nich von de Sienje. Un doa kjenn wie dan bloos nuscht doonen. Gott haft daut eemol bloos soo bestemt, nich? Un en Filippa 3, Varsch 20, Varsch 20 un 21, un sajcht: "Ons Birjarajcht oba es em Himmel. Un wie luaren aul doano, daut ons Heilaunt un Herr Jesus Christus von doa komen woat." Wan daut rät von een Birjarajcht, ekj jleew, wie sent aula met bekaunt, oba daut es, wan wie wellen räden von een Citizenship, daut es een Rajcht, wua wie kjennen Rajcht en daut Launt sennen. Soo, wie de mieeschte von ons Dietsche, wie sent entwäda een mexikaunischet Birjarajcht haben wie, ooda een kanadischet, waut emma. Un doa kjenn wie eefach met Frieheit en daut Launt sennen. Doa ha wie kjeene Frieheit, ons ruttostoppen. Un wan daut sent, daut ons Birjarajcht es em Himmel, dan doa kjenn wie bloos seenen, wan Gott daut bestemt haft, hee helt daut soo, hee woat daut nich endren. Hee es nich een Mensch, waut, hee es nich een Mensch, un väl weinja noch sennen, waut doa daut aule kjliene Stekjkjes sien Senn endren, ooda sien Wieed endren. Waut hee jesajcht haft, daut helt hee, wäajen hee es een jerajchta Gott. Un dan sajcht hee wada, hee woat derch siene Krauft, derch dee hee sikj aules unjadon moakt. Soo, wäa moakt sikj am unjadon? Doo wie Menschen daut wada, ooda deit hee daut? Daut sajcht, derch dee Krauft, waut hee sikj aules unjadon moakt, onsen nuschtjen Kjarpa omendren, soo daut hee sienen veharlichten Kjarpa likjnen woat. Soo, met onsen fleeschlichen Kjarpa weet wie daut aula, daut de fleeschelje Kjarpa, dee kaun nich em Himmel nenn, wäajens daut es eemol, wie sent eemol en Sind jebuaren, un Sind kaun nich em Himmel nenn. Un doawäajen jrots hee daut, Gott es dee, waut Sind vejäwen deit, Gott es dee, waut sikj aun aules unjadon moaken deit, un hee deit dän Kjarpa veendren, daut wie am likjnen doonen. Vondoag woat väl jerät von, na, wie sent no Gott sien Äbenbilt jemoakt. Un daut stemt uk, oba en waut fa eene Hinsecht nu? Wie sent eemol nich kjarpalich soo, wie no Gott sien Äbenbilt jemoakt. Gott es nich soo aus wie sent, daut doa een Fleesch es, een Knoakes. Hee es Jeist. Un wan wie sent en sien Äbenbilt jemoakt, ekj vesto daut soo, daut es, Gott haft ons een Vestaunt jejäft, haft ons eene Seel jejäft, daut wie kjennen denkjen un daut wie kjennen, daut hee aun ons schaufen deit, no daut Äbenbilt nu kaun ekj daut vestonen, sent wie jemoakt, oba nich fleeschlich, nich kjarpalich. Hee sajcht, hee woat onsen Kjarpa, onsen fleeschlichen Kjarpa omendren, daut hee sienen veharlichten Kjarpa likjnen woat. Un daut rät opp Städen uk von, daut rät von Gott siene Haunt, siene rajchte Haunt un Gott sienen stoakjen Oarm, daut steit. Ekj vesto daut soo, Gott es eemol nich daut Fleesch un Knoakes, soo aus ekj hia jrots säd. Hee es Jeist, daut hee, wan daut sajcht daut sienen stoakjen Oarm, ooda siene rajchte Haunt, daut steit, daut es wäajen ons Menschen jeschräwen, daut wie een bät eene Idee haben, daut wie daut vestonen kjennen, wiels ons Vestaunt kaun daut nich bejriepen, soo aus Gott werkjlich es. Un dan vesto ekj daut soo, Gott haft opp Städen eefach bloos soo loten oppschriewen, derch sienen Jeist, daut ons Menschen, daut wie daut bloos kjennen vestonen. Un dan, en Efeesa 2, Varsch 7. Efeesa 2, Varsch 7 derch 10. Daut sajcht soo, daut hee en de tookjemftje Tieden ons en Christus Jesus bewiesen kunn, woo vetraflich rikj hee aun Jnod es un woo sea goot hee ons es. Soo, wan Gott haud wult no sienen Oaja no haundlen, daut waut fa daut, waut wie ons vedeent hauden, hee haud ons rein aula bloos enne Hal jeschmäten. Oba om daut hee sienen Nomen groot moaken deed, deed hee noch de oajchste Sinda raden, fa dee waut hee sikj aul von ver de Welt häa jewält haft. Dee rad hee noch, daut hee sienen Nomen bloos noch groot moaken kaun. Un daut krakjt daut Jäajendeel waut wie Menschen sea leicht doonen. Wie doonen sea leicht doonen, nu woa ekj mau bewiesen waut ekj aules kaun. Die woa ekj soo un soo behaundlen, daut du mau woascht seenen wäa ekj sie. Un Gott deed oba jrots aundasch. Hee deed sikj dän oajchsten Sinda raden, om siene Jnod to bewiesen, om daut hee sienen Nomen kunn groot moaken. Dan sajcht hee: "Jie sent derch Gott siene Jnod jerat, wiels jie jleewen, daut es nich derch june Woakjen, daut es een Jeschenkj von Gott. Daut es nich ut Woakjen, soo daut kjeena Uasoak haft, sikj selfst to lowen." Doaderch daut wie met Christus Jesus vebungen sent, haft Gott ons nie jeschaufen un en eenen Staunt vesat, daut wie Goodet doonen kjennen, nu sell wie uk doano läwen. Soo, om goode Woakjen to doonen. Wie kjennen nich goode Woakjen doonen, wan wie nich jerat sent. Un wan wie ons woll met goode Woakjen raden, dan sent wie noch wada jesazlich un dan haft daut noch wada kjeen Senn, waut Christus jedonen haft. Un dan sajcht hia, soo aus daut hia sajcht, daut sajcht, doaderch daut wie met Christus Jesus vebungen sent, haft Gott ons nie jeschaufen. Soo, Gott haft ons nie jeschaufen, un dan sajcht hia, en eenen Staunt vesat, daut wie Goodet doonen kjennen. Soo, derch Gott siene Krauft, derch Gott siene Jnod, kjenn wie Goodet doonen. Dan sajcht hee: "Nu sell wie uk doano läwen." Soo, wan hee ons ieescht nie jebuaren haft, dan sell wie doano läwen, dan sell wie daut uk bewiesen, nich? Soo, ons saul uk groot woaren un ekj saj, wie woaren doano emma kort komen un daut waut wie bie Gott sennen sellen, wiels wie sent noch emma en onsen fleeschlichen Kjarpa, nich? Oba doano, doa woat Frucht to seenen sennen, nich? Wan Gott daut eemol jeschaufen haft, dan es doa, woat doa uk Frucht to seenen sennen. Un soo saj wie daut eent no daut aundre, daut es waut Gott deed un waut Gott jedonen haft. Un daut wie kjennen mau, wan Gott daut es, wan Gott es haft aunjejräpen. Un wan wie no Kolossa gonen, Kolossa 2, Varsch 13 derch 15. Jie wieren to eene Tiet jeistlich doot en june Sinden un en june fleeschelje Natua, oba, dan sajcht hee wieda, oba Gott haft junt derch Christus toom Läwen jebrocht. Hee haft ons aule Sinden vejäft. Soo, wie wieren aula jeistlich doot. Un dan sajcht hee, oba Gott haft junt derch Christus toom Läwen jebrocht. Un daut es waut Christus doa aum Kjriez deed. Hee neem aul onse Sinden opp sikj, daut hee doa, daut am dise Angst woaren deed aum Kjriez, un daut hee eefach schrieech: "Mien Gott, mien Gott, wuarom hast du mie veloten?" Daut wia eefach gaunz bloos derch onse Sinden, daut wia, woo hee rein aul onse Sinden opp sikj neem. Un hee wia doano selfst Gott, nich? Un daut es fa ons Menschen nich, wie kjennen daut nich bejriepen, wuarom must Jesus daut doonen, nich? Wuarom must nich de ieeschte Sinda daut doonen? Oba daut wia Gott, daut hee sien Nomen wada kunn groot moaken, daut hee daut es daut hee fieren deed, daut hee sienen eenen Sän daut aundeed, nich? Dan sajcht hee, hee haft dän Schultschien, dee met siene, dan sajcht hee, hee haft dän Schultschien, dee met siene Fodrungen vom Jesaz häa jäajen ons stunt, derchjestrakjt un äwa de Sied jebrocht. Hee haft dän Schultschien aun daut Kjriez jenäajelt. Soo, rajcht jesajcht, onse Sinden, dee stunden jäajen Gott. Wie kunnen opp kjeenen Wajch, doa wia bloos kjeen Wajch, daut wie em Himmel nenn kunnen. Un daut see wie uk, wan wie hia mau haustich no Openboarunk 5 gonen doonen, daut see wie doa uk gaunz kloa, daut doa wia kjeen Wajch, daut wie em Himmel nenn kunnen. 5. Entschuldigung, ekj mau een 3 un haulf jekjräajen. Openboarunk 5, Varsch 1 un wieda, daut sajcht: "Un ekj sach, daut dee, dee opp däm Troon saut, een Buak en de rajchte Haunt haud, von bennen uk von buten beschräwen un met säwen Säajlen vejäajelt." Dan sach ekj eenen stoakjen Enjel met jewaultich lude Stemm froagen: "Wäa es emstaund, emstaund daut Buak optomoaken un de Säajlen to bräakjen?" Un doa wia kjeena em Himmel ooda opp de Ieed ooda unja de Ieed, dee daut Buak opmoaken un doa nenn kjikjen kunnen. Soo, doa wia kjeena, doa wia rein kjeena jefungen. Un Johanes, däm wort schrakjlich angst. Daut sajcht: "Un ekj hilt sea, daut doa kjeena jefungen wort, un dee emstaund wia, daut Buak optomoaken un to läsen ooda doa nenn to kjikjen." Un soo, Johanes, fa däm wia daut nich waut, daut, wie sent nu bloos aula veloaren. Un dan sajcht hee, oba dan säd eena von de Eltestasch to mie: "Ekj saul nich hielen, kjikj eemol, de Leew von Juda sien Staum, dee von David aufstaumt, es jewennent oppjekomen, de säwen Säajlen to bräakjen un daut Buak optomoaken." Soo, dan säd eena to de Eltestasch eefach to Johanes, hee saul mol oppkjikjen no Jesus, nich? Wan daut sajcht nich von dän Staum, von Juda sien Staum, dee von David aufstaumt. Daut dee bloos no Jesus han, daut meent, daut wia Jesus, dee staumt eefach von doa auf, un daut see wie wieda en de Bibel, opp Dietsch steit, doa worden Menschen, worden Velkja utjerot, un doa wort emma een kjlienet Gruppje wort äwajeloten, un krakjt lota see wie daut krakjt von de Juden staumt Jesus auf. Von daut, dee poa Stekj waut doa emma wieren äwajebläwen, nich? Un doa kjenn wie wada seenen, woo Gott siene Macht bewiesen deed, nich? Un dan sajcht hee, oba, Un dan sajcht, oba, Un ekj kjikj un sach tweschen dän Troon un de vea Tieren mank de Eltestasch een Laum stonen, daut et soo sach, aus wan et wia jeschlacht worden. Daut haud säwen Hieena un säwen Uagen, un daut sent Gott siene säwen Jeista, dee äwa de gaunze Welt jeschekjt sent. Soo, ekj kaun mie emma nich väastalen, wan daut sajen deit, un wan Johanes eefach sajen deit, daut hee haft daut Laum doa jeseenen, un daut haft sikj jeloten, aus wan daut es jeschlacht worden. Soo, dit kjenn wie ons nich väastalen, woo Jesus es toojerecht worden. Ieeschtlich aul kjarpalich un daut wia noch mau bloos von buten un daut haft dan aul sikj jeloten, aus wan daut es jeschlacht worden. Un doano väl mea daut, waut Gott am selfst haft aunjedonen, daut hee am eefach veloten haft. Wie weeten daut, daut wie bloos aum Stoot sent doa, nich? Oba woo angst Jesus worden deit un eefach schrieen deit: "Mien Gott, mien Gott, wuarom hast du mie veloten?" Un daut fa ons uk soo woaren, wan wie daut es, wan wie onse Sind sellen besennen, oba dan kjenn wie uk wada emol wada no oppkjikjen no Gott un no Jesus kjikjen, waut hee doa aum Kjriez jedonen haft fa ons. Un daut kjenn wie eefach bloos aunseenen, un daut henjt eemol nich von ons Menschen auf, wie haben doa rein nuscht to doonen, daut wie eefach bloos Gott siene Jnod un Gott sien, Gott sien Jeist, waut daut aula deit, nich? Hia trigj no Galata 2, no Kolossa, Entschuldigung. Kolossa 2, Varsch 15. Sajcht: "Hee haft de Jewaulten un Jeistaharschoften äare Krauft wajchjenomen." Du hast von ieeschten Dach, du woascht väl von jerät, nä, de Fient, dee es soo sea stoakj, dee schauft soo sea, wuarom well wie däm Fient äwahaupt de Aunerkjanunk jäwen? Daut es mau Gott, waut däm Fient lat soo un soo wiet gonen, un dee jeft de Menschen han, un dee daut beese Läwen wieda to läwen, nich? Werkjlich es de Fient nich stoakja aus waut Gott daut lat. Wie seenen daut uk aun Hiob, de Fient, dee, woo Gott dän Fient aun denkjen halpen deit, hast acht jejäft opp mien Deena, jo, mien Deena Hiob. Un dan, doa fangt de Jeschicht noch mau soo rajcht aun, woo de Fient no Hiob gonen deit, nich? Un dan sajcht, un de Fient selfst, dee Gott noch de Aunerkjanunk jäwen, jo, oba du hast dän soo un soo väl Goodet loten tookomen, steit. Soo, daut es, de Fient es nich stoakja aus waut Gott enne Krauft jäwen deit, nich? Wäajens hia sajcht daut eefach: "Hee haft de Jewaulten un Jeistaharschoften äare Krauft wajchjenomen, hee muak an to een Aufseenen fa aule Menschen un leet an wajch aus Faustjenomne." Soo, Gott, dee haft doa aulawäajen de Kontroll un de Macht äwa. Daut see wie wada un wada. Un de gaunze Bibel, daut felt aula toop un daut es aules Gott, waut daut deit. Un hia, Kolossa 1, Varsch 13 sajcht: "Hee haft ons ut de Jewault von de diestre Macht rutjerat." Sach wie daut nu? Ekj jleew nich. Ekj jleew, hee muak ons daut ieescht mol kloa, wäa wie werkjlich wieren, un dan kjenn wie daut seenen, daut wie veloaren wieren. Un dan, un hee rat ons, nich? Daut sajcht, hee haft ons ut de diestre Macht rutjerat. Hee haft ons nenjesat en daut Rikj von sienen leewen Sän, Jesus Christus. En Jesus hab wie onse Radunk, daut meent, Jesus haft ons onse Sinden vejäft. Soo, Jesus haft ons onse Sinden vejäft. Kjenn wie doa dan nu uk opp vetruen, ooda sell wie dan nu noch wieda, soo, woat hee daut dan nu uk fausthoolen? Wan wie no Filippa gonen, dan doa woa wie noch wieda nenkomen, daut hee woat daut foadich moaken. Hee fieet daut derch, nich? En Johanes 12, Varsch 32. En wan ekj von dise Ieed woa huach oppjehowen woaren, woa ekj aule Menschen no mie trakjen. Soo, dit es daut Vespräakjen, waut Jesus jäwen deed, wan hee deed doa noch aundieden, woo hee hia woat wajchjenomen woaren, steit nich. En dan sajcht hee, en hee woat, woa ekj aule Menschen no mie trakjen. Daut sajcht aule Menschen, ekj vesto daut emma soo, aul dee sienje, aul dee, waut hee jerat haft, nich, waut hee utjewält haft, nich. Dee woat hee doahan trakjen, hee sajcht nich, ekj well, hee sajcht, hee woat. Trigj no Reema 3, Varsch 23. 23 bat Varsch 28, daut sajcht: "Doa es kjeen Unjascheet, aule Maun haft jesindicht un kjemt doaraun to kort, waut hee bie Gott sennen saul." Ieeschtlich, hia rät daut von, aule Maun haft jesindicht un kjemt doaraun to kort. Wie kjennen nich mea soo sennen aus Gott. Wie sent, even siene Utjewälde, dee komen kort, eena ooda aundre Wajch. Oba sell wie ons nu mol treesten, na jo, wie sent je anyway mau Fleesch un Bloot, daut boat je nich. No, ekj jleew nich. Wie sellen doano emma wada Buße doonen, wan wie wua jefält haben, un wie sent aunjekomen, wie sellen eefach opp de Kjneeen faulen un Buße doonen un Gott om Jnod prachren. Wäajens, wan wie daut vestonen kjennen, woo harlich hee es un woo jerajcht hee es, dan saul ons daut groot woaren. Wan wie wua jesindicht haben, dan saul ons daut eefach groot woaren, daut wie fresch eefach opp Kjneeen hanfaulen, wäajens vestäakjen kjenn wie ons nich doafäa. Wie kjennen ons nich vekjriepen fa de Sind. Un dan wada hia: "Schenkjt Gott an de Rajchtfoadjunk ut Jnod, derch de Radunk, dee en Jesus Christus es." Soo, dit kjenn wie uk wada seenen, woo Gott es. Wie Menschen, wie komen kort un Gott, dee es jerajcht. Hee deit Schlajchtet eefach met Goodet trigjtoolen. Wan wie kort komen, dan deit hee Goodet trigjtoolen. Daut sajcht, wua de Sind groot es, doa es doano emma de Jnod jrata, nich? Soo, wie sellen, daut es nich, daut wie ons dan sellen doamet rajchtfoadjen, na jo, dan kjenn wie uk bloos bie Sind bliewen, daut de Jnod emma wada jrata woat, nich? Daut, soont jeft daut nich mol, daut saul wie kjeenmol nich mol denkjen, daut saul ons nich mol em Senn komen. Wie sellen dan bloos Buße doonen, wan wie wua sent kort jekomen, un am de Aunerkjanunk jäwen. Wie weeten, daut hee es tru un jerajcht, hee woat sien Wuat emma hoolen. Dan sajcht hia: "Dän haft Gott rutjewält aus eenen Jnodenstool, wuaderch Christus sien Bloot, na, wuaderch Christus sien Bloot Vejäwunk fa onse Sinden to haben es, wan wie aun Christus jleewen. Gott siene Jerajchtichkjeit saul doaderch vondoag komen, daut hee de Sinden vejäwen deed, dee unja siene Jeduld jebläwen wieren." Soo, woo hee ons, wan Gott nich een jeduldja Gott wia, dan haud hee ons aul lang aula omjebrocht. Oba nu, doaderch daut Jesus Christus es vondoag, daut hee Jesus haft en de Welt jeschekjt, hee haft de Schult aula opp sikj jenomen, doaderch kjenn wie nu Vejäwunk haben fa de Sinden, waut unja siene Jeduld jebläwen wieren. Wie seenen, daut de Israeliten ieescht emol, dee musten Opfa doonen, emol wada un wada un wada. Un daut neem never een Enj, wäajen daut wia eemol nich, daut de Sinden wajchnämen deed, daut dee bloos eemol wada emol aun de Sinden denkjen halpen, nich? Un doaderch daut Christus nu eemol een Opfa deed, un hee brukt daut bloos eemol doonen, un daut wia fa Vejäwunk fa de Sinden. Dan sent de Sinden vejäft, wan hee dee vejäft haft. Daut saul nu bewiesen, daut Gott jerajcht es, un daut hee dee jerajcht moakt, dee aun Jesus jleewen. Waut woat dan von aul ons Grooträden? Daut es ut doamet. Derch waut fa een Jesaz? Derch Woakjen? Nä, derch daut Jesaz, daut ut däm Gloowen kjemt. Wie stonen doaropp, daut een Mensch derch dän Gloowen jerajcht woat un nich derch Woakjen, dee daut Jesaz velangt. Soo, Paulus, dee daut hia soo kloa moakt, met aul ons Grooträden, daut es ut doamet. Wie haben rein rajcht nuscht, wua wie ons met opphäwen kjennen. Wie motten eefach bloos nu eefach no Jesus wiesen un du hast daut jedonen un wie wieren schlajcht un du best jerajcht un du vejeefst ons daut. Un daut kjenn wie wada un wada seenen, daut wie Menschen, wie deeden de Sind to onse Radunk. Daut brinjt ons aules. Wäajens wan wie nich jesindicht hauden, haud Gott ons nich mea kunt raden, es daut. Un soo aus wie ons nu met rajchtfoadjen, wie haben jesindicht un wie kjennen ons nu äwa Gott feelen, no, wie sellen ons leewa schuldich äwa feelen, nich? 1. Korinta 1 Varsch 29. 1 Varsch 29 un 30. Soo kaun kjeena sikj ver Gott waut enbillen. Derch daut, waut Gott jedonen haft, sent jie en Christus Jesus. Gott haft daut jemoakt, daut wie derch Jesus Christus en ons weis un jerajcht un heilich un jerat sent. Soo, daut rät wada no Jesus no han, bloos daut es aules, waut hee jedonen haft, aules. Un daut saul ons bloos groot woaren, nich? Eefach emma jrata woaren. Un mie felt sikj eensjemol soo, wie sent daut sootosajen jewant jeworden aun dit. Na jo, wie hieren hia daut Evangelium Sindach fa Sindach un es fa ons sootosajen aul goanich mea soo väl Niees jäwen deit. Un ons saul daut oba emma mea un mea Niees jäwen. En 1. Petrus 2 Varsch 6 derch 9. Wiels doa steit jeschräwen: Kjikj eemol, ekj laj aun Zion eenen utjewälden un sea wieetvollen, harlichen Akjsteen, un wäa aun dän jleewen woat, woat nich to Schaund woaren. Soo, hia es daut wada. Gott lajcht dän Steen doa, un daut es Jesus Christus. Hee sat dän Steen doa lajen un hee jeft ons dän Jeist, daut wie veleicht jleewen kjennen. Un dan sajcht daut, dee woat nich to Schaund woaren. Daut sajcht, fa junt, dee jie jleewen, es dee sea wieetvoll, oba fa dee, dee nich jleewen, es jrod dee Steen, dän de Bulied veschmäten, de wichtichste Akjsteen jeworden. Een Steen, äwa dän Menschen faulen woaren, een Steen, dee an woat to Faul brinjen, wuatoo see bestemt sent, wiels see daut Wuat nich jleewen. Soo, hia sajcht daut wada, wuatoo see bestemt sent. Dan sent de Menschen, na, oba sent fa dän jerajchten Gott nich doa? Wuarom wudd een Mensch loten jebuaren toom veloren gonen? Wiels wan hee een jerajchta Gott es, doawäajen deit hee daut. Un daut es uk noch wada, daut hee es eefach bloos jerajcht un hee es onbejrieplich. Oba wie sellen dan ons bloos froagen, wuarom haft hee äwahaupt een Mensch jerat? Un wan hee ons jerat haft, woo wie nich aundasch sellen aus am nich bloos eefach lowen un de Aunerkjanunk jäwen, nich? Un dan sajcht hee: Oba jie sent een utjewäldet Volkj, dän Kjennich sien Priestatum to sennen, een heiljet Volkj, Gott sien eajnet Volkj, daut jie aundre sajen sellen, woo wundavoll dee es, dee junt ut däm Diestren rutjerat haft un en sien wundaboaret Licht jestalt haft. Soo, wan daut sajcht, em Diestren rutjerat, waut kjenn wie em Diestren seenen? Wan daut es mau stockdiesta, aus wie kjennen nich seenen, woo wie wellen gonen un no Help froagen. Un doawäajen jrod, wan Gott ieescht mol daut Licht oppdachen loten deit, dan kjenn wie daut seenen, von wua de Radunk kjemt, nich? Wua wie kjennen no Help froagen, nich? Un daut kjenn wie uk seenen en Hosea. Hosea 2, Varsch 24. Un ekj woa am en dän Acka plaunten un woa Lo-Ruhama goot sennen, dee nich goot jenuach wia. Hee woat dee goot sennen, waut dee nich goot jenuach wia. Ekj woa to Lo-Ami sajen, dee nich mien Volkj wia, du best mien Volkj. Un hee woat to mie sajen, du best mien Gott. Soo, daut Gott wada un wada gaunz bestemt, ekj woa daut doonen, un jie wieren nich, hee sajcht, jie wieren nich mien Volkj, un ekj woa mien Volkj nanen. Un dan, wan wie trigj no Reema gonen. Reema 9, Varsch 27 bat 29. Un Jesaja sajcht von Israel, un wan de Israeliten soo väl sennen wudden aus daut Saunt aum Mäa, seelich sent mau dee, dee doa äwabliewen woaren. Soo, hee deit, hia deit et oba krakjt von doa, wua Jesus kjemt. Doa bleef, wie sagen daut, Gott, dee brocht emma Volkj om, Volkja om, ooda Häaden brocht dee doa om, wäajen see onjehuarsom wieren, nich? Un doano leet hee emma een poa Stekj äwa. Un lota see wie daut krakjt von dee poa Stekj, doa kjeem Jesus von häa, nich? Wie weeten daut, Jesus kjeem nich bloos von Menschen, hee kjeem derch dän Heiljen Jeist, oba hee kjeem west von Menschen, dee wieren uk. Un daut see wie, daut kjeem emma von doa, von dee poa Stekj, waut doa noch äwajebläwen wieren. Dan sajcht hee: Wiels waut de Herr jesajcht haft, woat hee opp de Ieed boolt derchfieren. Un jrod soo aus Jesaja jesajcht haft: Wan de Herr, dee aules rejieet, ons nich wäm haud äwabliewen loten to Sot, dan wia daut met ons soo romjekomen aus met Sodom un Gomorra. Soo, un woo wia daut met Sodom un Gomorra romjekomen? De Staut wort rein gaunz venicht wäajen daut onjehuarsome Volkj, waut doa wia, nich? Un doa bleewen, wie sagen daut, Lot un siene twee Dajchta, un dee jinjen doa rut, un daut es rein aules, waut doa von de gaunze Staut äwabliewen deed, nich? Oba woo Paulus hia han well, daut es bloos, wan Gott nich haud von, waut Jesaja hia rajcht jesajcht, daut finj wie aun Jesaja uk, nich? Wan Gott nich haud doa loten äwabliewen, waut to Sot, dan wia wie uk rein aula bloos doa omjekomen, Sodom un Gomorra, nich? En Jesaja 1, Varsch 8. Bloos daut scheene Zion es äwajebläwen aus een Bood em Wiengoaden, soo aus een Hus opp een grooten Flakj un aus eene Staut, dee vom Fia besat es. Soo, daut es mau jrod bloos daut äwajebläwen, daut, wuavon Jesus häastaumt, nich? Daut rät von daut scheene Zion un daut weet wie, daut es dee Staut, wuavon Jesus häakjemt, nich? En Jesaja 41, Varsch 10. Enjst die nich, wiels ekj sie met die. Fercht die nich, wiels ekj sie dien Gott. Ekj woa die stoakj moaken un die halpen, un met miene jerajchte, rajchte Haunt woa ekj die hoolen un bewoaren. Hee sajcht nich, ekj well, ekj woa seenen, aus ekj daut kjenn. Daut sajcht, ekj woa. Hee woat de Mensch bewoaren un dän stoakj hoolen, nich? Un wan wie äwagonen no de 13., hool daut aum Denkj, ekj, de Herr, sie dien Gott, ekj, un ekj hool die bie diene rajchte Haunt, velot die doaropp, wan ekj saj, enjst die nich, ekj woa die halpen. Okay, wan wie nu sajen dan, na jo, wie kjennen de Radunk wada velieren, staut, dan vetru wie oba nich daut, waut Gott jesajcht haft. Hee sajcht, ekj woa die hoolen. Ekj woa die bie diene rajchte Haunt hoolen, sajcht hee. Velot die doaropp, wan ekj saj, enjst die nich. Ekj woa die halpen. De Herr sajcht, enjst die nich, wan du, Jakob, uk aus een Worm un du, Israel, aus de Moden best, ekj sie dee, wäa junt halpt. Ekj, de Heilja en Israel, woa junt raden. Soo, Gott haft daut hia doano wada gaunz kloa moaken, waut wie Menschen mau sent. Hee deed dee eefach hia jlikj to stämplen aus Moden un Worm. Un dan sajcht hee, un hee woat an to hoolen. Un daut see wie lota, dee Radunk, dee kjeem uk äwa de Velkja, wuavon wie nu häastaumen, nich? Un daut to ons nu krakjt soo goot jeschräwen aus es emma to de Israeliten. Un wan wie daut dan nich bloos aunerkjanen, eefach wäa Gott es, un daut wie Menschen, wie sent eefach, wie sent bloos schlajcht. Un daut es aules, waut wie sent, nich? Daut see wie wada un wada en de gaunze Schreft, em Oolen Tastament, em Nieen Tastament, wie sent bloos eefach schlajcht, wie sent jäajenaun, wie sent wadaspanstich, un Gott hoolt sikj ons, nich? Gott rat ons. Filippa 1, Varsch 6. Ekj hab doaraun goode Hopninj, daut dee, dee daut goode Woakj aun junt aunjefongen haft, dee woat daut uk foadich moaken, bat aun Jesus Christus sienen Dach. Wan Gott aun ons nu haft daut goode Woakj aunjefongen, hee haft ons nu dän Heiljen Jeist jejäft aus eene Auntolinj, waut haft daut nu veläajen, waut haft daut nu trigjnämen? Un ons säd, na, jie haben nu nich jun Poat jedonen, dee säd dan, woo ekj junt daut nich kaun aunnämen. Gott es nich soo aus wie Menschen sent. Wan du woascht soo, dan woa ekj uk soo. Gott, dee deed siene Krauft bewiesen un sienen Jeist utjeeten un doaderch kjenn wie veheftni, daut wie no am kjikjen doonen un daut wie kjennen no am komen, nich? En 2, Varsch 13 un 14. Wiels Gott wirkjt en junt beides, daut Wellen un daut foadich moaken, soo aus am daut jefelt. Un daut, woo wie Menschen, daut sell wie Menschen uk mau vestonen, Gott sajcht, daut am daut jefelt, hee es nich soo aus wie Menschen sent, hee es eefach gaunz aundasch, nich? Hee es Gott un wie sent Menschen, wie sent ieeschtlich, wie sent von Menschen jebuaren, wie sent von sindje Menschen jebuaren, steit, nich? Un de Sind doa rut to driewen, daut deit mau Gott en ons Fleesch un Bloot, daut es eemol noch emma Fleesch un Bloot, soo lang aus wie en dise Welt sent, nich? Wan hee ons es kjemt holen, dan deit hee ons een nieen Kjarpa jäwen, un dan kjenn wie soo sennen aus hee es, nich? Doot aules onen brommsch to sennen un onen to twiewlen. Soo, wan wie nu daut voll jleewen doonen un nich twiewlen, dan es daut, hee es tru un jerajcht, hee woat nich siene Wieed endren, hee woat nich, sien Vetruen kjenn wie eefach haben, nich? Am es Vetruen, hee es nich een Läajna. Ieeschte Korinta 1, Varsch 4. Ekj dank mienen Gott emma met junt fa de Jnod, dee hee junt derch Jesus Christus jejäft haft. Derch Jesus Christus sent jie en aules rikja jeworden, en aules waut jie von am lieren, en aules waut jie von am vestonen. Soo, hia daut de Schreft daut wada soo gaunz kloa beteakjnen, daut es mau waut wie weeten doonen fa hee un vestonen kjennen von de Schreft, daut es uk mau wada bloos derch Jesus Christus. Hee haft ons daut jejäft, nich daut wie kjennen. En Jesaja, daut haft hee gaunz kloa beteakjnen, wäa haft mie waut jejäft, daut ekj daut kaun trigjtolen? Un doa es kjeena. Gott, dee moakt ieescht aules, ea dee Mensch moaken deed. Un doa kjenn wie daut seenen, hee weet sikj. Hee es nich aufhenjich von een Mensch. Un dan woat doa eemol noch jerät von, Gott fält daut aun ons Menschen. Ekj jleew nich, daut Gott daut aun ons Menschen fält. Hee brukt dän Mensch. Hee haft sikj Menschen jewält, woo hee kaun, waut hee kaun brucken, toom sien Wuat vekjindjen. Un dan oba, hee es nich aufhenjich von een Mensch. Hee es, hee weet sikj met aules. Waut junt von Christus jesajcht worden es, haft sikj en junt gaunz enjewortelt. Soo fält junt daut aun kjeene Gowen, dee de Heilje Jeist jeft, daut jie doano luaren, daut ons Herr Jesus Christus wada komen saul. Hee woat junt uk bat aum Enj staunthauft hoolen, daut jie aun dän Herrn Jesus Christus sienen Dach nich to beschuldjen sent. Well hee nich een Mensch staunthauft hoolen? Daut sajcht, hee woat junt uk staunthauft hoolen, daut jie nich to beschuldjen sent aun Jesus Christus sienen Dach. Un soo, un waut kjenn wie dan nu selfst noch aunwiesen aus no Jesus Christus? Wie motten noch bloos doa aunwiesen un sajen, dit es waut du jedonen hast. Un doaderch, doavon kjenn wie hia nu sennen, nich? Un wan wie nu wellen gonen, wan wie nu wellen ver Gott stonen un ons selfst veteidjen un wie wellen nu eefach bloos, wie wellen nu aunfangen ons uttograwen, waut wie aules fa goode Woakjen jedonen hauden, wuafäa, wuarom Gott nu ons saul em Himmel nenkomen, dan jlikj, woo wie eefach bloos aula, woo Gott ons eefach bloos aula säd, nu no de Hal met junt. Oba wie kjennen nu eefach no Gott wiesen un sajen: "Kjikj mol, daut es Jesus Christus un derch dän kjenn wie daut nu, sent wie hia, nich?" Dan sajcht hee: "Gott es tru, dee junt doatoo jewält haft, met sienen Sän Jesus Christus, onsen Herrn, Jemeenschoft to haben." Wie haben nu rein rajcht nuscht, wua wie ons nu kjennen met groot räden, wua wie ons nu kjennen met puchen un sajen, wie haben nu soo väl Goodet jedonen, un wie haben je doch dit jedonen, daut Jesus doa gaunz kloa sajen deed. Hee sajcht, aun janen Dach woaren väl komen un sajen: "Herr, hab wie nich en dienen Nomen dit jedonen, hab wie nich daut jedonen, hab wie nich jant jedonen?" Dan woat hee sajen: "Ekj hab junt noch kjeenmol jekjant, wajch von mie, jie Schlajchte." Soo, un daut es krakjt, woo wie daut kjennen met ons groot räden, wan wie wellen met onse ieejne Krauft ons wellen waut meenen, un wie wellen nu, wie wellen nu no ons wiesen. Un, oba wan wie nu kjennen eefach bloos met Rajcht no Christus wiesen: "Kjikj mol, dit es waut du jedonen hast, un doaderch kjenn wie hia sennen." Un dan kaun hee ons aunnämen, wiels hee deed daut wäajen sikj. Un waut wie uk woaren vestonen sellen, waut wie mau woaren bejriepen sellen, daut es, wäajen waut wie hia sent, daut es uk bloos wada aules wäajen am. Gott haft ons hia en de Welt eemol fa am, un daut wie fa am sellen schaufen, nich? Un wan wie nu noch toom Schluss gonen, wan wie no de ieeschte Tessalonicha to gonen. 1. Tessalonicha 5, Varsch 23 un 24. Dan sajcht hee: "Mucht Gott selfst, de Frädensgott, junt derch un derch heiljen un junen Jeist un Seel un Kjarpa onbeschädicht un rein bewoaren, bat ons Herr Jesus Christus wada kjemt. Hee, dee junt roopt, es tru, hee woat daut uk doonen." Soo, hia soo, hia, wan wie bloos dän 23. Varsch nu woaren läsen, dan wudd sikj daut hia, na jo, Paulus es doa aum bedieet, woat Gott daut doonen, hee bät eefach aun, mucht Gott daut doonen, nich? Oba wan wie dän 24. Varsch doabie doonen, dan sajcht daut: "Hee, dee junt roopt, es tru, hee woat daut uk doonen." Un doa kjenn wie 100 Prozent opp vetruen, wiels Gott es eemol nich een Läajna. Doa kjenn wie opp vetruen, hee es tru un jerajcht, hee woat daut foadich moaken waut hee aunjefongen haft. Un wie Menschen dan sajen väl mol soo, wan wie waut aunjefongen haben, opp eemol haft sikj dan medden mank onsen Project, dan change wie onsen Mind noch wada, dan woa wie daut aundasch, un dan, ooda irjentwaut, wie vebrinjen daut nich, dan schmiet wie daut opp een Prellklompen nopp, un daut es oba nich fa Gott, fa Gott daut es. Un doawäajen grod, mien Wunsch un Jebäd es uk bloos eefach daut wie woaren daut eefach nich bloos eefach vetruen un no Gott wiesen, hee es daut waut daut aula deit. Un hee es tru un jerajcht. Soo, dit es waut ekj fa vondoag haud. Mucht wie noch met een Jebäd schluten. Jerajchta Voda em Himmel, ekj dank die noch daut du bat soo wiet noch wada best hia met ons jewast. Un ekj froag bloos daut du muchst eefach rikjlich dienen Jeist aun ons wirkjen loten. Un daut wie emma wada woaren fresch Moot kjrieen un opp no die kjikjen, wie seenen daut wie sent schlajcht un du best daut waut tru un jerajcht best. Du best de aulmajchtja Gott, dee waut daut Woakj aunfangen deit. Un du best nich soo aus wie Menschen sent, waut doa fuaz oppjäwen deit, oba du best dee waut daut foadich moaken deit. Muchst du ons daut Vetruen schenkjen un ons uk dän Heiljen Jeist emma, emma wada rikjlich schenkjen. Un daut wie woaren eefach doaropp vetruen un daut wie woaren kjennen doaraun wausen un emma kloara un kloara dien Wuat vestonen, waut du jerät hast. Un daut wie die kjennen eefach ieren un lowen un danken un uk emma no die wiesen, du best daut waut daut jedonen haft. Un uk besonda mank onjleewende Menschen, Herr, muchst du ons halpen daut wie woaren een Väabilt sennen. Un wan see dan met Strietfroagen oppkomen, daut wie emma fuaz woaren Auntwuaten doaropp haben, Herr. Daut es mien Jebäd. Un muchst du met ons aula hia sennen, uk wada, wan wie hia veloten dan, muchst du met jieda eenen sennen un ons bewoaren fa aundre Tiet. Un daut wie bloos waut kjennen aun die denkjen un die lowen un priesen. En dienen huachheiljen Nomen bäd ekj dit. Amen.